Hello ripengrang, da·alba anga na·simangna ia gital video-ko ra·batengamo. Ia Facebook jerangan jakkalenga, ia Facebook jakkale, ia copy link-ko dakna gita changkujaenga aro jerangan dakna gita changamo. Jerangan changaha uarangde na·simang video-ko skip ka·angaibo aro jerangan changkuja ia copy link-ko dakna gita aro jakkalna gitamo. Mai dakna gita nanga, mai dakjana gita nanga, na·simangna ia screen-oba jol jol mesokatenga, na·simang iako dakbomo. Bang·bata aganenga ia copy link-ko jakkale video ta·rake views bang·e man·na gita ama aro salo followers bang·e man·a inemina agantokengamo, 100-rang man·a, basakoba 50, 60-rang man·a inemina aganenga. Hai, na·simang jerangan Facebook profile jakkalenga aro page jakkalenga, na·simang ia copy link-ko ja·rikbomo, na·simangba dake nibo. Na·simangna anga screen-o jol jol mesokatgen, na·simang ja·rikna gita aro dakna gita man·genmo. Jekon anga mesokenga iako na·simang dake nibomo, na·simang Facebook jakkalgenchim ong·ode, Facebook reels kal·genchim ong·ode, engage baria, follow baria, aro dakpile views-rang viral ong·na gita ama, photo post ka·oba, photo-rangba bang·e bang·e views, like man·a inemina agantokenga. Hai na·simangba ia screen-o anga na·simangna jol jol mesokatgen, na·simang jakkale nitokbo. Ua indake open ka·bo, ia Facebook-ko open ka·engon na·simang iano, na·simang ia indake nikengabamo, Atchu Babu Kalseng Sangmani anga video-ko da·o na·simangna mesokatenga. Na·simang ia share button nikabamo, ia share button nika. Da·ode ia share-o re·angemina na·simang ia nikengabamo. Ia nikengaba. Copy link. Da·ode ia copy link-ko na·simang copy ka·e ra·bone, ia indake copy ka·e ra·bo, copy ka·aha. Copy ka·emina na·simang iako group-o share ka·ata ong·ode, na·simang indake group-ko am·bomo. Ia, na·simang badia group-o na·simang ka·atna gita am·enga, badia group-o ka·atgenmo. Da·o anga idea-na mesokatgenmo. Hai dakchakgrikna saksa sakgipinko ingipa ia group-o tick mark ka·atgenmo. Da·ode, ia next dakatabamo. Da·ode, iano, na·simang iano indake re·babomo. Ia, na·simang ia nikengaba. Na·simangni copy ka·bagipa iano nakatabamo. Ia. Iako indake ra·bomo, indake ra·emina done dakatbo. Na·simang aro ia post. Ia ong·ai nok, da·ode aro na·simang ia post ong·a. Aro na·simang ian dakna sikjagenchim ong·ode. Ia share-ko re·angemina indake copy ka·e ra·bo, copy ka·eming na·simang indake sakgipinni video-o na·a indake comment ka·na sikgenchim ong·ode ia indake re·babomo. Ia na·simangni copy ka·bagipa ia nikengabamo. Gimangjok. Iamo, iako indake copy ka·eming share dakataibamo, ia share. Iabamo. Share dakatbo. Iano ia indake re·bajokmo, ia indake comment.